20-nci üzyılda Gagauzların tarihindä veya Türk dünnesi tarihindä çok gözäl bir iş oldu. Harman ayın 27-sindä Gagauzya'nın başkentindä Türkiye Cumhuriyeti kendi başkonsolosluunu açtı. Çok gözäl bir törenlän Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu katıldı. Çok gözäl konuşma yaptı. Ondan sonra Moldova Dışişleri Bakanı Oleg Ţulea katıldı. Tabii ki, Türkiye Büyükelçisi Gürol Sökmensüer, TİKA temsilcileri, hepsi vardılar. Çok gözäl bir iş yaptılar. Şimdi sanıyorum, hani hem en önemli ne, başkonsolosluk sadece Gagauzya'ya hizmet vermeyecek, Moldova'nın güney tarafında dokuz rayona da hizmet verecek. Ben sanıyorum, hani bu çok büyük bir şey. Hem de taman Gagauzya Respublikası'nın 30-ncu yıl dönümü günlerindä olan bir şey. Pek, pek gözäl bir iş bence. Biliyorsunuz, Harman ayın 19-unda, Ağustos deyelim, hadi konuşalım artık hepsini. Ağustos'un 19-unda Gagauz Respublikası kendi 30-ncu yıl dönümünü kutladı. Ben size başka bir şey söyleyeceğim. Bugünä dän taa Gagauz Respublikası taa iptal olmadı. Gagauz Respublikası, her bir küüdän deputatlar deyecez, ayrıldı. Küü toplantılarında ayrıldı. Küü toplantısından her bir küüyü temsil etti o zaman. 411 deputat deyecez, şöylä, kongres üst olan, olanüstü siz deersiniz. Biz üst olan deeriz. Kongresti. Ve kaç adım adım yapıldı. İlk adımda kabul edildi. Bir şey söyleyeyim. O zaman hepsini hazırlayan Gagauz Halkı Akıntısı biz deeriz. Hareket, yani milli hareketi. Uluslararası kanonlara göre hepsi adımları yaptılar, kanona göre. O üzerä ilk adım adım, bakın, küülerdä seçim, küülerdän seçim deputatlar gönderildi toplantıya. Toplantıda ilk adım Gagauz milli simvolların kabul edilmesi, bayraa, milli marş, gerb. Ondan sonra karar alındı. Временный komitet dediimiz, geçici zamanlı komitet şey hazırladı başlamaa, Gagauz Respublikasının ilan edilmesini, dokumentleri. Hem 19 avgustta bu iş kabul edildi. Gagauz Respublikası bütün dünneyä ilan edildi. Düşünün, taa Sovet Soţialist Cumhuriyetleri var. Moldova taa girer Sovetlär Birliindä. Biz eski Sovetlär topraklarında ilk millet, kendi Gagauz Respublikamızı, kendi respublikamızı ilan eden millet. Onun için sonra bakın, adım, taa bir adım. Respublikayı söledik, söledik, ani lääzım yapmaa üst seçim meclisä. Siz deersiniz meclis, biz deeriz o zaman Üüsek Sovetti. Onu hazırladık. Hem dä o lääzımdı olsun 29 Ekim bin dokuz üz dokuzunda. Ama Moldova karar aldı üstümüzä volontörlär, ani gönlü askerleri gönderdi. O üzerä, ani herliim bu seçim olmaydı, Gagauz Respublikası kanoni olarak tanınmayaceydı. O üzerä karar alındı, ani seçimleri bir afta ileri yapmaa. O gecä, açan geldi volontörlär, bizdä seçimlär hazırdı. Oldu, o gecä oldu, başarılı deyim, Gagauz Respublikasının Üüsek Soveti kuruldu. Ben sizä bir şey söleyecäm. 1993-tä Moldovaya Katrin Lalümier geldi. O zaman OBS hukuk sorumlusu. Basın toplantısı vardı. Artık Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu açıldıydı. Başkonsolos Ender Arat'tı. Sayın Ender Arat telefon açtı, dedi ki, bak, bölä bir toplantı var, sän oraya gitmelisin ve orada sorunu sorarsın. Soruyu da düşün. Karar aldık, ani soracez, uluslararası kanona görä Gagauz Cumhuriyeti, Gagauz Respublikası var mı, yok mu? Şindi düşünün, 93. Bütün Moldova pressası, bütün hepsicii bizi düşman görer, bizi düşman yapêr, bizä karşı türlü yazılar yazêrlar. O toplantıda hepsicii, deyecez, en azdan gagauzlardan azetmedän, en çok da gagauzları düşman sayan. Bän dä kaldırdım elimi, dedim, bän dä sizä bir soru sorayım. Ve bu soruyu sordum. Uluslararası kanona görä Gagauz Respublikası kanuni mi, diil mi? Katerin Lülemä bölä dedi: uluslararası kanonuna görä Gagauz Respublikası dooru kuruldu, var, ama bu sayfayı geeri aktaralım, Gagauz Cumhuriyetinin erinä avtonomiya geçelim. Annadınız mı? Onun için Moldova kendi baamsızlıını bir yıl sora ilan etti. 1991-dä, 27 avgustos, o Moldovanın baamsızlıı günündä dä başkonsul töreni oldu. Sora Moldova ile, Moldova Cumhuriyeti ile Gagauz Cumhuriyeti arasında, ne deyim, anlaşmalar mı, sözleşmelär mi başladı. Ani Gagauz Cumhuriyeti yapsın bir adım geeri, avtonomiya kabul etsin. Ama biz açan kurardık Gagauz Cumhuriyeti, biz adım-adım gittik. İlkin biz kurduk Gagauz avtonomiyasını Moldovanın içindä. Sora kurduk Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikasını Moldovanın içindä. O zaman bizimnän bilä bulgarlar da vardı, moldovanlar da vardı. Ama 1990-da bulgarlar bizdän atıldılar. Volontörlär üstümüzä geldiynän en azdan sattılar bizi, bizimnän bilä olmadılar. Da biz kaldık tek başına. Ama Moldova hiçbir zaman tanımadı ne avtonomiyi, ne GASSR, Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Cumhuriyetini. Ama açan kuruldu Gagauz Respublikası, hemen dedilär, hadi bir adım geeri, biz avtonomiyayı tanıyacez. Bizimkilär dä kayıl olmadı. Onun için çok zor, çok zor adımlarla gittik. Sora 1994-tä Moldovaya ilk kerä geldi bir yabancı devletin prezidenti. Türkiye Respublikanın dokuzuncu prezidenti Süleyman Demirel. Bän sizä söz gelişi isteerim sölemää, Moldova baamsızlıını ilan ettiynän, ilk ülke, ilk devlet Moldovayı tanıyan Rumıniya oldu, ikinci devlet dä Türkiye oldu. O zaman Demirel geldi, o zaman, bunu da lääzım söleyim, topracıkları ilin olsun, Moldova Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı istämädilär Demirel Gagauziyaya gelsin. İstämädilär, istedilär sade Kişinövda olsun. O zaman Nazmiye hanım dedi ki, benim Çadır kasabasında teyzem var, biz Moldovaya geliriz, bän teyzemi dolaşmalıyım. Ve o zaman koydular programayı, ani Demirel Komrada geldi, Komrattan Çadıra geçti, Çadırdan dolay yoluyla Komrat, Tomay, Çadır, Çadırdan Bauçu, Kongaz, Başküüyü, Komrat. O zaman, şindi o teatr yok, kinoteatr vardı. Orada toplantı oldu. Ve orada Demirel dedi, te dost, benim dostum, büük politikacı, benim dostum Snegur burada, o sizä söz verer, ani siz bir adım geeri yaparsanız, o avtonomiyayı tanıyacek. Ve bu toplantıda Snegura bu evet sözünü söletti. Ondan sora da bilersiniz, bu oldu, haziran 2-siydi, 1994. Sora da aralık ayında Gagauziya avtonomiyasını tanıdılar. Hem bunu da isteerim urgulamaa büük onurlan, ani Gagauz Respublikasını, Gagauz avtonomiyasını kurarkan bir toplantı oldu. Gagauziyanın Üüsek Sovetinin hem Moldova parlamentonun ortak toplantısı. Orada iki milli marş çalındı. Birisi Moldovanın, birisi dä Gagauziyanın milli marşı, benim yazdıım, hem dä Mihail Kolsanın bestelediği marş.